Moin. Moin. Wi bünt lang nich west, aver nu bünt wi weer. Wi hebben noch en poor Woorden för jo, dat bünt aver bloot Woorden. Meist bloot Woorden. Wat heet bloot? Kiek wi mal. Dat een of anner kenn ik ok gor nich. Ik kenn vööl, aver dor sünd enigen dorbi, de ik ok nich kennen dee. Fangen wi mal an. Se hett dor boven överschreven: Dingwörter. Dat heet ja fröher anners. Dingwörter un Tuwörter. Dat see wi fröher in School. Un Istwörter. Ja, dor kunnst wenigstens wat mit anfangen. Ja, denn weetst du, wat Saak is. Un nich mit Adjektive un all so'n Wark. Substantive. De lüttje Kinnerkoppen kunnen dat gor nich. Nee, Dingwoorden, dat kapeert man, dat versteiht man. Na los, Kleieree. Ja, wenn een an Kokenbacken is un geiht mit de Deeg en bietje sludderig üm un kleit en bietje över, denn word dat en Kleieree. Ja, dat kann woll verstahn, ne? Ja, of in Mudder spölen. Ja. Wenn Kinner in Mudder spölen, denn kannst ok rumkleien. Of wenn een nich vernünftig eten kann. Ja. Dat is ok en Kleieree op Tafel denn. Ja, wenn Kind so ordentlich eten kann. Un denn hebbt wi en Hekelteev. Ja, dat is so'n lüttjen Zeeg, de so'n bietje tegenproten deit un, ja, bietje anners is as annern. Nich so leev. En Kind, meistens, of wat? Ja, kann ok en Oolske wesen. Dat is en Hekelteev. Ja, de so immer so'n bietje dwars proot un bietje fileinig is manchmal. Ja. Wat is denn fileinig? Fileinig, ja, man kann doch mennig Woorden nich översetten in Hoochdüütsch. Fileinig is bietje, ja, Tegenstreek un, ja, kann ik nich genau, kann ik nich seggen. Dat kann gor nich vertellen, wat fileinig is. De is di fileinig. De is fileinig. Is scharp, so'n bietje. Ja. Nervig. Ja, ok. Un wat is en Riemsel? Riemsel is egentlich wat, ja, wat sük riemt. Dat is en Riemsel. Ok, ja. Un wat is en Smeerlapp? Ja, de immer rumkleien deit. De immer Kleieree maken deit. Ja, oder de mit Schöttelöcker över Tafel geiht un denn an de Kinner översputzt un dat is en Smeerlapp. Aver dat seggt man ok noch anners. Du büst en Smeerlapp, wenn een, ja, wenn een irgendwat seggt hett. Aver dat is, Smeerlapp is egentlich, ja, wenn mit en Lapp herumsmeren deit. En Smeerlapp. Un wat is en Maimöhlen? Maimöhlen is op Markt. En Karussell is en Maimöhlen. Kiek. Eerst wurr de ja mit Peer trocken, de Maimöhlen. Un dat heet Maimöhlen, wiel de Markt in Mai is. Dat kann wesen, ja. Un Möhlen, ja, Mühle, geiht ja immer in Runn. Ja, aver de Mai. Ja. Enigen seggen ok Mallmöhlen, aver wi seggen ja Maimöhlen. Wüppwapp. Wüppwapp weer egentlich bloot en Brett, wat över en Pahl liggen dee. Un dor kunnen wi op hen un her wüppen. Un in de School stunn denn manchmal de Wüppwapp, in Paus kunn man dor en bietje op herumspölen. Dat is en Wippe, ne, op Düütsch? Ja, ja. Glööv ik. Ja. Hinkepink. Hinkepink hebb wi in't Sand, muss wi eerst en Muster, muss wi eerst en Hinkepink, ja, wat weer dat so? As so'n Krüüz. As so'n Krüüz weer dat woll. En Krüüz oder en Quadrat mit negen, ja, mit negen lüttje Quadraten in. Un denn muss man dorför, dat weer nich, ja, weer egentlich richtig en Muster, wat man springen muss. Un Hinkepink ok, wenn man en Steen smieten dee, dat weer en anner Hinkepink denn. De Ollen weten dat noch. De Ollen, aver de Jungen mutten dat ja nu weten. Ja, dat muss man hör wiesen, dat kann man gor nich so beschrieven. Aver dat mutt wi denn mal opmalen un wiesen, Hinkepink, wo dat utsach. Ja, dat kann wi mal maken. Ja. Ik glööv, dor muss man mit hinken, tweemal hinken un denn muss man Been breet maken. Dat was irgendwie Himmel un Hölle, of wo heet dat ok noch? Ja, dat is weer wat anners. Ah, dat is weer wat anners. Ja, ik bün ja de Gummitwist-Generation, ne? Dat was ja en bietje wat anners. Dor harr wi denn so disse Resten van uns Unnerbüxen kreeg ik denn toeerst. Un denn was dat aver ok all nix mehr. Un denn hebb ik mi irgendwenn en neei Gummi köfft, dat ik denn vernünftig Gummitwist harr. Aver dat was, lööv ik, to jo Tieden noch nix. Knicker. Knickern is, wi harrn as Knicker so lüttje ut Toon, de weern bunt anfarvt. Un denn harr wi dor en Knicker, muss wi en Lock maken mit Hack, hacken. Un denn muss wi dor in, dat wi dor intreffen deen, maak wi so moi glatt Sand, dat wi dor intreffen deen. De Knickers harr wi as Kinner ok noch hatt. Bestimmt. De harr wi noch. 10 kosten 1 Pennig. Dat weet ik nich mehr. Seker was dat al düürder in mien Tied. To mien Tieden, in 30er Johren weer dat so. Lunten. Ja, de Lunten weren ja de dickeren denn. De gaff dat ok ut Toon. Aver heet Toon op Platt, weet ik gor nich mehr. Klei? Nee. Ja. Un denn gaff de ok ut Glas. Ja, dat wassen ja de moien, wo dor binnen in, ja, dor weer so'n Spirale in, ne? Ja, de gifft ja seker vandaag noch, aver de anner Knickers, dat lööv ik nich, dat man de noch kriegen kann. Dat lööv ik ok nich, gung ok licht kött. Ja. Poröös. Ja. Wat is denn, ja, en Wiesnöös is egentlich kloor, ne, wat en Wiesnöös is. Ja, de Nöös överall insteken dee, wo de egentlich nich henhören dee. Dat is ja nich so leep, so stuur to begriepen. Lunten, dat kenn ik nich. Knicker woll. Aver nu kummt en Kauelkopp. Ja, kaueln un quedeln un remeln un rülen un Remeldösen. Dat is ja all. Ik weet nich, wo man dat op Hoochdüütsch överhaupt seggen kunn. So veel kannst du gor nich ünnerscheden op Hoochdüütsch. Quedeln un kaueln un remeln. Kauelmoors. Ja. Quedeldöös. Ja. Kauelkopp. Ja, aver wat is nu? Du weetst ok nich. Ja, dat bünt Lüüd, de nich, dat, wenn du nix Wichtiges seggen deist, nich, ok nich. Nee. Nu kauel doch nich so rum, seggt man denn. Ja, wenn de Lüü an Spinnen bünt. Wenn dat all nich stimmen deit un, un een rülen deit, is dat dat sülvige ok. Ja, rülen. Wat Verkehrtes seggen dee of ragen dee över Lüü. Dat weer ok. Un wat is ragen? Ja, nich so moi proten. Ah ja. Nu hebbt wi hier en Keierpadd. Keierpadd is en Tuunpadd egentlich ok. In den Tuun kunn man ja de Tuunpadd op un daal keiern. Dat weer denn ok en Keierpadd. Of denn an Wiek langs den Hellen un Möör hen, kunn man ok en Keierpadd hebben. Ik seh net, wi hebben 8,5 Minuten. Nu mutt wi utscheiden. Ja, vööls to lang al weer. Wi maken mörgen wieder. Ja, wieder denn. Of övermörgen, dat weet ik nich. Ja, irgendwann also wieder weer. Bit denn. Bit denn.